Sana all nyan nga tawanan. Sana all tunay nyan nga pimpiritan na nu gabi na. Sana all nyan nga tangkayan na nu gabi na, ta malammin yo klima. One, two, three, action! Lord, yo jowa ku talaga pakamatera. Kuncho yo style da. Ha? Kuncho. Aray ku. Ha? Ay, dekat berak ari. Ay, natay, natay nak. Pasaru, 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 aray ku, aray, aray. Ule bumuntik na kuruk butu kafu. Masiyan yan, natay na, masiyan ko ta mannuang. Mevulun nak pe nikaw. Mari, mevulun ka, Maria, ye ta arayu yo nyangan ku. Mas muna sikudak ye barang iye. Awa, mevulun nak, awan kavulun ku chu, matalo nak kanyo wara garda atu pati kutachaw, pati seriang. Ha? Awan pay, mari mevulun ye ta parara nak ku baka masikudad ba. Basta kunku lang mevulun nak, palit na makatalo nak kanya nyangan ku, amang. Wawai kira yo nakasta nga afut sangaw. Ha? Yo yo uso, fashion yaw. Ha? Yo takay na nga de lukut nga afut. Okay, tole mi atubang. So nu mabannag ka, ikuan nu isa, isusitag mu. Yan. O, di ba? Libre kan tetay. Ichu yan, nakasta yaw. Hello, Dad. Sundu mu yak kanyo kamayang e. Ipandar mu tu helicopter mu tu, ta pasundu nak kanyaw. O. Ah, mari available. Sige, tu Mercedes-Benz la, gavenin. Ha? O, taronan ta ka. Atay, atay, atay diyan, maggatang kayu atay. Ha? 5 pesos laman yo tumpuk na. Atay, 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 tolay. Ha? Sige, maggatang kayun. Sa mafunu pewin. Nakasta yaw, nakasta yaw ka dalatun na.